Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны чектӥсько котьку сямен валтӥсез бордысен. Санавиацилэн вертолётэз элькун эмъюртлэн инты вылаз секытэн пуксиз. Та учыръя эскерон уж кутскемын следствиосъя улосвылкуспо управлениеныз но транспорт прокуратураен. Быръёнъёслы йылпумъянъёс, мерлыко палатае ёзчиосты чектон, переписьлы дасяськон. Та юанъёс валтӥсьёсыз вал туннэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Быдэс Россиысь каръёсы келяло Пашур-Вишур гуртын будэтэм картовкаез. Та удысэз валтэ Николай Широбоков. Ужзэ азинтыны юртто куинь пиосыз но. Вашкалазэ тодытэк азьлане уд мыны. Та кылъёс улсын ужало ӟозлудӥсь «Боляк» но «Покчи Боляк» ансамбльёс. Соос гуртысьтызы сям-йылолъёсты утё но азинто. Туннэ нуназе бере санавиацилэн вертолётэз Ижкарысь нырысетӥ элькун эмъюртлэн инты вылаз секытэн пуксиз. Та учыръя эскерон уж кутскемын транспортын следствиосъя улосвылкуспо управлениеныз но транспорт прокуратураен. Та видеоез лэсьтӥзы вертолётлэсь пуксемзэ адӟем муртъёс. Санавиация Можгаысь 51 аресъем воргоронэз элькун эмъяськонние вуттӥз, но чаклам интые ӧз, гараж липет вылэ пуксиз. Предварительная версия, по словам тех, кто находился в вертолёте, это резкий порыв бокового ветра. Значит, в салоне находилось четыре человека: пилот, пациент, врач и фельдшер. Здесь находится МЧС, региональный комитет по делам ГОЧС, полиция, скорая помощь. Угрозы для тех, кто находится здесь, в настоящий момент нет. Следственные органы выясняют причину, поэтому ведётся соответствующая работа. Вертолётысь адямиос зол вӧсь луэмын ӧвӧл, ивортӥзы элькун эмъяськонниын. Та дырлы Можгаысь вуттэм пациентлы операция но лэсьтэмын ни. Нош Ижкарысь полицейскойёс эскерон уж нуо ӵукна луэм ДТП-я. Шуэрес учыр луиз Ижкарысь одӥгаз тужгес бадӟым урамын. Удмуртской ульчаын МАЗ автомашина дыкужым нуись ёзъёсты кутӥсь юбое мурӟиськиз. Юбо пограз, водитель быриз. ДТП интыын ужазы спасательёс. Та вакытэ шуэрес учыръя эскерон мынэ. ГИБДД-ын соос доры вазиськыны куро та учырез адӟем адямиосты, жингыртоно экранын пусъем телефон номеръя. Сарапулысь трос этажъем одӥгез юрт уг эстӥськы на, ивортэ кар администрация. Та нуналъёсы карын шуныт сётӥсь гумыосты тупатон ужъёс азьланьтӥсько. Тодады вайтом, Сарапулын шуныт сётонэн югдур туэ секыт. 18-тӥ куарусёнэ быдэс шаерысь юртъёс эстӥськыны кутскем бере, татын кезьыт на вал тямысаз дышетсконниосын но нылписадъёсын. Шуныт сётэмын ӧй вал ӝыныяз улон юртъёсы но. Та югдурез сэрттон-пертчон вылысь Сарапулэ вуылӥз элькунлэн кивалтэтэзлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Соку ик шараяськиз мугез но. Ужпум шуныт сётӥсь но гумыос понна кыл кутӥсь кык огазеяськонъёс куспын. Соос юридик юанъёсъя огкыл шедьтыны ӧз быгатэ. Кундумае депутатъёсты быръёнъёслы йылпумъянъёс, элькунысь но Ижкарысь мерлыко палатаосы ёзчиосты чектон, калыкез лыдъян-гожъянлы дасяськон. Та но мукет ужпумъёсты туннэ эскеризы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн ёзчиосыз. Перепись. Асьмен али сосам уж юнмаськытӥсь ужпуммы, калык мед пыриськоз шуыса. Россиын улӥсь калыкез лыдъян-чотан туэ 15-тӥ коньывуонысен кутске. Перепись дыръя адямилэсь кыӵе калык выжыысь луэмзэ но пусъёзы. Удмурт Кенеш азьын сылӥсь валтӥсез ужпум туннэ асьме калыклэсь лыдзэ шараян. Соин ик удмурт выжыысь вань адямиослы курон. Кин пӧлысь луэмез шонер возьматоно, удмурт ке, сое нырысь ик пусъёно. Та мылкыдъёсты пуромытыны юрттоз огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы сӥзем «Удмурт Кенеш огазея» нимо марафон но. Удмурт Кенешлэн флагез ортчыны кулэ быдэс элькунмы пыр, вань ёросъёсы но каръёсы пырыса. Но озьы ик асьмеос сыӵе ужпум пуктӥм Татарстанэ но, Башкортостанэ но, Пермь улосэ но, Киров улосэ но сое вуттыны, озьы ик Москваысь, Петербургысь удмуртъёсмы но вазиськизы ини ми доры но мед вуысал шуыса. Али Удмурт Кенешлэн куншетэз Ижкарысь ёросъёс пыр ортче. Вуоно арняе со Якшур-Бӧдья ёросэ келямын луоз. Исполкомлэн ёзчиосыз элькунлэн но Ижкарлэн мерлыко палатаосазы Удмурт Кенешлэсь кандидатъёссэ чектон сярысь но вераськизы. Али соослэсь выль ӧтчамъёссэс кылдытон ялэмын. Элькунлэн мерлыко палатаяз та дырозь ужаз Владимир Байметов, выль ӧтчаме сое ик чектӥзы. Нош Ижкарлэн палатаяз берло кык арзэ тыршиз «Айкай» театрлэн кивалтӥсез Пётр Данилов. Вал шумпотымон ужъёс но, кудъёсыз ке пӧрмизы, тани урамъёсты ниманъёс, шуом, а ведь туж чаклан ужъёс. Мыно тани асьме исторической объектъёс, кудъёсыз азинтоно, возёно соосты, шуом, а ведь асьме калык, пӧртэм калыкъёсын культура праздникъёссы кытын ортчыло, кызьы сое азинтоно, ваньмыз ик та кулэлыко ужъёс, кудъёсыз эскерисько Общественной палатаын но. Вуоно ӧтчамын ужанлэсь Пётр Данилов ассэ мозмытыны куриз. Со интые кенешчиос искусствоосъя элькун школалэсь кивалтӥсьсэ Надежда Ивановаез ӵектыны вераськизы. Исполкомлэн пумиськоназ эскерем эшшо одӥгез ужпум — Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн ӵектосъёсыз. Одӥгез со — сяме пырем «Пичи чеберайёс но батыръёс» ужрад. Нош мукетыз чылкак выль. Нырысьсэ покчи классъёсын дышетскисьёс понна «Тыро-пыдо» нимо конференция радъяськоз. Ужъёсты келяно луоз, дасяно луоз куинь ӧръёсъя: со шаертодон, инкуазь но культура. Та удысъёсъя нылпиос кыӵе ке но исследовательской эскерон ужъёссэс лэсьто и келяло милемлы. Бырйиськом соос пӧлысь, и тужгес устоосыз соос люкаськозы Иже, и сыӵе аспӧртэм научной соос понна конференция-праздник выллем ортчоз, кытын соос асьсэ ужъёссэс дунъясьёс азьын лыдӟозы, вералозы. Кенешчиос огазеяськонлэн данъян книгаяз пыртоно кандидатураос сярысь но вераськизы. Соос тодмо луозы шаермылэн кунлык басьтон нуналаз. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Уксё яке мерлыко услугаос. Федерал капчиятонъёсты басьтӥсьёс нырысетӥ коньывуонозь бырйыны кулэ, кыӵе амалэн басьтоно чаклам юрттэтэз матысь арзэ. Со сярысь тодэ вайыто Пенси фондын. Туннэ шаерамы улӥсь 120 сюрс муртлы федерал льготаос чакламын. Со ӧлексыос, ветеранъёс. Та адямиослэн луонлыксы вань дунтэк эмъюм басьтыны, санаторийын шутэтскыны, пригород транспортын ветлыны. Но та услугаосты коньдонэн воштыны луэ. Солэн быдӟалаез — 1211 манет. Льгота яке коньдон басьтыны куриськонъёсты кельтыны луэ кун услугаосъя порталэ, МФЦ-осы. Удмуртиын йыло тылпу потон учыръёс. Куарусёнэ гинэ Ижкарын соос 10 пусъемын ни. Мугез — эстӥськон гуръёслэн куронъёслэн тупамтэзы. МЧС-ын ужасьёс выльысь рейдъёсы потаны кутскизы. Инспекторъёс пусъё, таӵе эскеронъёс кыл кутытон вылысь уг радъясько, тылпу потон учыръёсты алон понна. Куронъёсты тӥян тужгес ӵем пумиськись учыръёс гурен герӟаськемын. Муръёзэ уг сузяло, эстӥськон азяз корт лист шуккыны вунэто. Нош сыӵе дыръя котькуд тылгизьы тылпу дорозь вуттыны быгатэ. Ар кутсконысен Ижкарын 448 тылпу пусъемын. Отын 22 адями быриз, 24-ез вӧсь луиз. Таӵе рейдъёс нуналлы быдэ радъяськозы. Нимаз улон юртъёсты эскерем сяна, спасательёс сад-бакчаосы но поталозы. Удмуртие «Экология» йӧскалык ӵектосъя ватсаса 11,5 миллион манет уксё вуоз. Коньдон кутӥськоз Вавож ёросысь ортчись Ува шурез чылкытатыны. Тодады вайытом, татын 2014-тӥ но 2015-тӥ аръёсы тросэн чорыг быриз. Чылкытатон ужъёс кутскизы 2019-тӥ арын. Соку «Экология» йӧскалык ӵектосъя ик 72 миллион манет висъяськиз. Та уксёен 1 иськем но 400 метр шур пыдэсэз сузяны чакламын вал. Ватсаса вуэм коньдон ужъёсты йылпумъяны луонлык сётоз. Москва, Санкт-Петербург, Владикавказ — та ӧжытэз гинэ каръёс, кытчы келяло Шаркан ёросысь Пашур-Вишур гуртын будэтэм картовкаез. Николай Широбоков та удысэз 1990-тӥ арысен мытӥз. Туннэ та ужзэ азинтыны куинь пиосыз но гуртоосыз юртто. Фермерен тодматскиз Валентина Русаева. Векчи кидыс вузаны шуыса. Тазьы нуналлы быдэ картовкаез быръён уж мынэ. Виктория Широбокова туэ сӥзьылысен татын ужаны кутскиз. Озьы чебер дӥсен ветлонзэ воштӥз киын быдэсъяно ужлы. Ужан кутски алигес сӥзьылысен. Картошка потӥзы но, соку ик кутски ужан. А ужан интыды ӧвӧл-а, малы татын ужаськоды? Ужасько вал клубын, но кутски тани татчы. Ужасьёс кулэ асьмелэн, асьмелэн хозяйствомы бере кулэ ужасьёс. Матысь нуналъёсы ини та мешокъёсы люкам картовка Удмуртилэсь палэнэ кошкоз. Интыянэн шугъяськонъёс туэ ӧвӧл. Куд-ог нуналъёсы 200 мешок котыр но люкано луиськомы, шуо гуртоос. Куддыр ичи тани калыкез луэ ке, ичи мешок дасясько вал, калыкез трос потэ ке, уже всё. Тросгес мармез, нормез луэ, озьыгес. Нуналаз кӧня мешок люкаськоды тазьы? Калык трос ке, 200 пала. 200? 200 мешок, ага. Фермерлэсь ужзэ Николай Широбоков 90-тӥ аръёсысен нуэ. Картовка сяна ю-нянь будэтэ, туэ мушъёсты возён борды но басьтӥськиз. Ваньзэ-вылзэ туэ 60 гектар музъем вылэ картошка мерттӥз. Пусйымон, берло кык аръёсы кыкетӥ няньлы дунъёс шумпотто гуртоосты. Соин али ини фермер нош ик музъемъёссэ паськытатон сярысь малпа. Ну, нырысь лет 10 назад 100 гектар мерттӥсько вал. Сэре дун ӧз лу, совсем, совсем ӧвӧл. 5 манетэн, 5, 6, 7 но ӝыноос гинэ вузаськом вал, а себестоимость точно сомында ик. И почти вань фермеръёс сократить тӥзы или вообще дугдылӥзы. Тросэз дугдылӥзы, милям колхоз, одӥг колхоз но татын, коллективное хозяйство уг ни мертты ни. Фермеръёс, куинь бадӟым фермеръёс мерттӥськом на и всё. Матысь нуналъёсы ини Широбоковъёс картошка утялтон ужзэс быдэстыны чаклало. Озьы Шаркан ёросысь Пашур-Вишур гуртын будэтэм ваньбур кошкоз Удмуртилэсь кыдёке палэназ. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь фермеръёслы но та удысын ужан мылкыд карисьёслы нош ик дышетскон радъяло. «Школа фермера» проект шаерамы кыкетӥзэ ортчоз ни. Нырысетӥяз дышетскемъёс бизнес-планъёс гожъязы, устоосыз грантъёс утӥзы. Таяз радэ тодон-валан люканы луоз кык ӧръёсъя. Со сыр лэсьтон но сити-фермерство. Та вакыт фермерлэн школаяз пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс куто ни. Ижкарысь гурт возёсъя академие вазиськыны вуттоно 8-тӥ коньывуонозь. Дышетскон понна дун тыроно уз луы. Алнаш ёросысь Писейгурт муниципал поселениын шай вӧзазы часовня пуктозы. Ужъёс самообложение программа чотын быдэстӥсько. Проектсы дась ни, матысь дыре веме амалэн вӧсяськон инты лэсьтыны кутскозы. Шай вӧзы пуктоно часовня, со оцилиндрованной деревянной сруб луоз, 5 на 5, ми пайдаен кулэен лыдъям. Черкын татын батюшко ужало, ми соосын консультироваться кариськом, кенешиськом, соос пумит ӧй вал. Проект лэсьтӥм, подрядчик шедьтӥм, заказать карим, веме карыса, куинь гуртъёсын ӵош ужась шедьтыса, ми сое пуктом, лэсьтом. Нош Дэри ёросын туннэ улосчизэс, удмурт кылбурчиез, журналистэз Эрик Батуевез буре ваё. Солэн вордскемез дырысен туннэ 52 ар тырме. Ёросысь школаосын ортчизы тодматскон урокъёс, шара лыдӟонъёс но адӟытонъёс. Вераны кулэ, арлы быдэ коньывуон пумын Дэри ёросын улосчизэс Эрик Батуев нимо ёрос премиен данъяло. Ужрад туэ но ортчоз. Таяз радэ 21-тӥ лауреатэз пусъёзы ни. Вашкалазэ тодытэк азьлане уд мыны. Тае ӟеч тодо но валало Вавож ёросысь Ӟозлуд гуртын. Отын фольклоръя «Бӧляк» калык ансамбль ужа. Вӧзазы покчи бӧлякъёссы но будо. Ас гуртысьтызы люкам сям-йылолъёсты утьыны но азинтыны пиналъёсты пичи дырысен дышето. Бӧлякъёс доры вуылӥз Вероника Ваулина. Куноос ӧжыт ӝегатско, уг ке пыро, о ведь, ми соосты тазьы ӧжытак бератӥзы донгытӥськомы, ӵалякгес ӧсэтӥ, капкаетӥ мед пырозы шуыса. Чугунэз кутон ныд, ухват куно пумитан арберилы пӧрмиз. Тазьы, пе, Вавож ёросысь Ӟозлуд-Какся гуртын вашкалаос куноосты пумитало вылэм. Та гуртысь сям-йылолъёсты, кырӟанъёсты но эктонъёсты утё фольклоръя «Бӧляк» калык ансамбль. Нош тазьы Ӟозлуд-Какся гуртын шулдыръяськон дыръя сюанъёсын экто-кырӟало вылэм. Ансамбльзы 40-тӥ аръёсы кылдэмын, ог вакытэ та ужзы дугдытэмын вал. 2004-тӥ арын ансамблез выльысен улӟытӥзы но «Бӧляк» шуыса нимазы. Нош 2009-тӥ арын ансамбльлы калык инлык сётӥзы. Малы именно «Бӧляк», да ведь история «Бӧляк», со ведь родня нимаське, да ведь, милям гуртамы, Ӟозлуд-Какся гуртамы, воршудно групповой, кызьы родовые группаос вань шуод-а, мар-а, тани Вавож бӧляк, да ведь, Квачкам бӧляк. И милям со ужасьёсмы, каждый со родовой группае пыро. И со понна озьы ик нимзэ но ми карим-а, мар-а, «Бӧляк» шуыса. Та дырлы огъя Россия но элькун вожвылъяськонъёсын уно вормонъёссы люкаськемын ини, дэремъёссы но бӧлякъёслэн ас выжыысьтызы. Та Вавож районысь, кызьы, кускенӵош дэрем, кышномурт дэрем шуиське. Мон библиотекаын ужай вал, куке ансамбль кылдӥз. И вот библиотекаын кылдӥз уголок краеведческий. И отчы туж трос удмурт дэремъёссэс сётказы. И вот ансамбль кылдытыкумы мон соосты вольдӥ. Та гуртын сям-йылолъёссэс пичи дырысен утьыны дышето. Бӧлякъёс вӧзын будо покчи бӧлякъёс но. Нылпи ансамбльзы но 2004-тӥ арын кылдэмын. Мынам бабуше, песянае, ветлэ вал бӧляке, и со монэ в репетицие кутылэ вал. И со дырысен мон, ку пичи вал, ветлӥсько вал ини. Ветлыса та покчи бӧляке, мон тросгес но тодӥсько Удмуртия сярысь, традициясы. Вашкалазэ тодытэк, азьлань улон буш но бездыт луоз, тае ӟеч тодо но валало бӧлякъёс. Малпаназы азьланяз репертуарзэс паськытатыны. Со понна покчиосын ӵош гуртысьтызы песянай-песятайёсын пумиськон ӝытъёс радъялозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.